Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ndui keu ze 22, tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ko gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District gu CM Debolal Gorlosa ne Dima Hasao District ge bamme hangge leisiki 10 benai a 12 kampet lume hangge scholarship scheme lupat kai ze bambe ze Zeme tingnai mipui ge Laisong constituency me Mahur IB gene peipen chi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Zeme tingnai mipui ge Laisong constituency me hangge aibe scholarship scheme lam gene kecharangkang peba gene Laisong constituency gu EM saibe Shri Podaming Riame ne peba gene leisi ketei henapoine hangge kecharangkang ze peipat kai de lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2024 Laisong constituency gene leisiki 10 benai 12 kampetme pelane mina hang 140me zi ze list ge teigut kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige first division ge ze mina hang 17 HS benai a HSLC gu, zai second division ge ze mina hang 83 ai lei ze HS benai a HSLC da, zai third division ge mina hang 38 ai lei ze HS benai HSLC de lei. Zai Laisong constituency ge pelane mina hang 140me hangge kecharangkang scholarship scheme lam gene Zeme tingnai mipui ge peipat kai de lei ze sa lei. US kedei gu citizenship gu Zeme tingnai mipui ge North East Assam State Silchar benai Lumding kakge gari accident tewbe gene pakeringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chipaupui ze gari poine bike gene accident tew ku lei ze cheu ze pakeringbe ze ngga nchi gai di de lei ze sa lei. EV charger Indiaram kedei ge pelane 25,000 lamui lei ze cheu ze chibe 25,000 ge ze Karnataka gene pelane 5,765 EV charging station ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedei ge state government benai a centre government me charging station du ze tei ntu ra hangge mata ze kelu kesang ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Indiaram kedei ge du aibe ze charging tew lu ze teibe ze ki kesang di de lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei ge Sansad ge winter season tat che bambe ze loi de lei ze cheu ze Sansad kena ge ze taunang gume hangge tewnsau ton di de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 hangge nalangbe winter season lua 18 Lok Sabha ze tew loi de lei ze cheu ze chige penui tew gaibe ze winter season ge meeting ngkai tew gai de lei ze cheu ze kunta kak 100 ze 5 penui ne hesam ze heki gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe naikum tingkum kum 2024 winter season ge ze pecheu pa langbe ze Adani, Manipur zai chirmak ze Ambedkar gu lam ge ze keleu kesang gai de lei ze cheu ze pekage damai lut ge Congress Party ge pesuitebepeu Rahul Gandhi ne chui keduibe be gene BJP gu sansad mina hangna kahezambe lam ge ze Rahul Gandhi gu against ge ze FIR ze tew gai de lei ze cheu ze FIR tew gaibe ze FIR seruk tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Rahul Gandhi ne chige tew keleu benai keleu makbe kemet ra hangge cyber branch me du ze penui ne kemet ra hangge pei gai de lei ze cheu ze chirmak ze Rahul Gandhi du kemet ra hangge police me du kudau dui lei ze sa lei. Zimai ge Indiaram kedei gu baudi pei Prime Minister Shri Narendra Modi Kuwait kedeime tat te lei ze cheu ze chige Prime Minister Shri Narendra Modi sam petau dibe ramme Kuwait kedeime benai Indiaram kedeime hangge misongga ze ki ki gu lei ze cheu ze chirmak ze Kuwait kedei ge Indiaram kedeime bamme ramme du hedau gu lei ze kacheu de lei. Madhya Pradesh Bhopal ge namkangge gari poine car ze ngaudau de lei ze cheu ze chibe gari poine car ge ze kechâk ngiane KG 52 lupat de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chibe kechâk ngiane KG 52 rune mak ze kechâk rangkâng cash ngiane crore 11 ze du lupat de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dadege penui ne kemat gu kai ze chirmak ze income tax me ne kemat gu kai dadege RTO gu keraibe ting former constable tew ze bamme peu pekangpeu gu laleu de lei ze kacheu de lei. Zai aize penui ze ziemmename gu chu doi lu ze zai chirmak ze penui hangge black gene lupat ku lei ze cheu ze aize income tax me ne chunage nim de lei ze kacheu de lei. Crore 11 zai kechâk ngiane KG 52. Kim ge hekau hu kakesangbe feet 12,000 hube ge ze rescue tew gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige accident tewbe gene paramilitary me mina hang 12me chige bam ku lei ze cheu ze penui du ze rescue tew lu ze i ne ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze alimony ziegene ndam lu ze property nzi nsam ra hangge petau mak lei ze kacheu de lei. Hingde teleu gaibe ze mpuimime gu welfare hanggene teleu gai ku lei ze cheu kane leusu aize mpuimime gu welfare hanggene teleu gaibe rimba ze nang menapeu ze alimony ziegene ndam lu ze menapeu gu property nzi nsam ra hangge petau mak lei ze Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne family matter ge ze aibe sam kedibe ram gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna ting ge ze mpuimime ramme penui hangge hingde misongga ze bambibe ziegene mpeumi zai menapeu tew ze bamme du ze aibe alimony ziegene ndam lu ze penui hangge property ramme nzi nsam mei nung ne property ramme ze penui ziege tew gai kam di mei aigum ramme ki kesang ze case wangbibe ziegene Supreme Courtme ne alimony ziegene ndam lu ze property nzi nsam ra ze hingde teleu gaibe ze welfare hanggene teleu gai ku lei ze rangchi tiak gai de lei ze kacheu de lei. Namai ndui keu ze 22, tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene ton di de lei, pi gai ze ngking gai nim lei ze tu de lei, haimena ze kelum de lei.